Leader makna zati swmei lung e twmei tuang idea twna hei de. Imphal Valley khou leadership tei the. Kasang sa lam tei pat dat tuang e. Mukna kusna tuang kan ta. Tau hei, aniu guay na ka, Bible khou ta khou bammei ST issue khou, tabui issue khou ni hei tei ya. Congress mei nunc pat mu dui. Pu pu ma de na. Ra pu pu ma de na. Politics na. Lungning hei kat patmei naina, aniu guay jati khang, aniu guay interest khang, kat patmei nunc hei. Jati khou, makaram bang sw. Kum zaeng aniu guay lungsam lung khou, aniu guay, pat patmei kaguay, kaguay sw twmei kathay na, aniu guay gyan dana lung sw khou. Aniu guay, leader ni kasiam sw khou. Meaning katha sw, aniu guay, lung sw katha pu le sa the, zuba ramei, ba parai tei, khou ni kum sa di e. Hei ni kumna, aniu guay society hei. Manipur khou Zeliangrongmei lung bammei ha, mei langnei lat cham sa ta. Kumna mei ta aniu guay, lungmei ta aniu guay lung bam. Puipu nunc guay, mei bang sw lung bammei, pupouc nunc guay, mei bang sw lung bammei, system lung bam. Kum zaeng aniu guay lungning dai ni dai ni de, aniu guay lungning lungsam ni de. Sam nimei ganv khou sam sui sam khou, aniu guay nungaimei tuang, kan khat khat khenamei tuang. Mei khang mei ram, mei ram, struggle lou sw sw, lung guay, kaphian di ganv, mani kaphian di ganv nai khou de. Collective decision lanmei ganv khou, aniu guay na sw ni la khou, tei sa. Aniu guay se, BJP MLA inner khou tingkum khou sa bam de. Pu nimei ni aniu guay how bam de, khat na. Kum khou gang khang khat na, aniu guay, thiamna how e, Christian mei tuang lam khou bam de, asei kumlou khou the. Akai sna nai, sa bam de khang le, nai nai tuang kak khou sini ganv khat di gun mu, hei gun mu, hei twmei zay khou, twmei zay khou sw ho. Hei sa de, aniu guay ta sa bam gu na, aniu guay sa. Common issue nai. Aniu guay. Sui na swlou na. Aniu guay development in thai ta. Government tuang matek tei na ta ta. Aniu guay tuang interest in protection. Aniu guay politics. Khat sui na khat na tina. Aniu guay tuang candidate tei. Ti kulou khang. Zeliangrongmei issue guay. Nagamei issue guay. Aniu guay hou lung na katina tu khang zan ta nai na. Lung bammei si lui si mak na. Aniu guay lung na lung lung guay tu di nai. From though, we can never be separated from where we come from. Aniu guay, hei history, common history na, history aniu guay ta siam kai ni, ta siam kai. Kum zaeng aniu zianmei guay. Mei tuang, mei tuang ni mei political ideology khou, democracy khou thu. Adult franchise na, right to exercise vote sa mei nai bam de, thu. Extraordinary situation si lo, aniu guay face bam de. Aniu guay kum mei ta, aniu guay lungsam na, aniu guay interest, aniu guay tuang zati hei kabu mak, aniu guay kandih hei kabu mak, kum tei kaphian sam lo, aniu guay ni pat kai nai e, twmei ta. Sw tha, aniu guay, kum dian kum, corridor of power ta, among the voice, ta hei mak, who knows the issues pertains to Manipur issues very well. Inclusive idea ꯂꯩꯕ politician ꯑꯃꯅ, leader ꯑꯃꯅ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ local representative ꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ local MLAꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠꯁꯦ ꯀꯥꯍꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯐꯪꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ advantage ꯈꯔ ꯂꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ꯫